ހެނދުނު 5 ގަޑިބަޔާ 7 ޖަހާކަށް ހާއިރު އަޅުގަނޑު މި އަންނަނީ. އަންނަ ގޮތަށް ގޮސް ރޭގަނޑު 10 ގަޑިބަޔާ 11 ޖަހާކަށް ހާއިރު އަޅުގަނޑު ގެޔަށް ދެވެނީ. ހަމަ ދާގޮތަށް ފެންވަރައިގެން އޮށޯންނަނީ. އޮށޯވެ އަނެއްކާ ހެނދުނު ފަތިހު ތެދުވެގެން އަންނަނީ. މި ކަހަލަ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑު އެތާގަ އުޅުނީ. ދުވެ ކަސްރަތު ކުރާކަށް ނުދަން، އޭގެ ބަދަލުގަ މި ދެވެނީ މޫދަށް. އެ އުޅުމުގަ ތަފާތު ގޮންޖެހުންތަކާ ކަންތައް ވެސް ކުރިމަތި ވޭ. ސިކުނޑިޔަށާ ބޮލަށް ބަރުވާ ކަހަލަ ކިތަންމެ ކަހަލަ ކަންތައްތަކެއް ވެސް އާދޭ. އަދި އަޅުގަނޑުގެ މި އުމުރާ ބަލާފަ އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލު ކުރެވެނީ އުޅެފަ ހުރިލެއް ބުރަކަމާ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކެއުމާ ބުއިމާ މި ކަންތައްތަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެހާ ބޮޑަށް ބަލާ ނުލެވުނީމަ، ޓެންޝަން ބޮޑުވެ، އަދި ކޮލެސްޓްރޯލް ކަހަލަ، މި ހައި ޕްރެޝަރ ކަހަލަ ކަންތައްތައް ހުރީމާ ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ބޮޑަށް ގަބޫލު ކުރެވެނީ މި ހާދިސާއާ ދިމާވާން ދިމާވީ. އެ ދުވަހު ވެސް ހަމަ ވަޒީފާއަށް ދިޔުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑު 5 ގަޑިބަޔާ 6 އަކަށް ހާއިރު ތެދުވެ އެ ފިޔަވަޅު އެޅިއިރުގަ މިހާ ބެލެންސެއް ނުވޭ. ދެން އެ ގޭތެރޭގަ ކޮންމެސް ވަރަކަށް ހިނގާލާފަ ދެން އަޅުގަނޑު ވަނީ ފާހާނަޔަށް. ދެން އަޅުގަނޑު އަނެއް ފާހާނަޔަށް ވަދެ ފެންވަރައިގެން ނުކުމެ އަޅުގަނޑު އަންހެނުން ކައިރީގަ ބުނީ ދަރިފުޅަށް ގުޅާށޭ. ތިރިއަށް ފައިބައިގެން ދެން މަޑުމަޑުން އެމީހުން މީގެ އެހީގަ އަތްފަތު ލަވާ ކަހަލަ ގޮތަކަށް އައިސް އެމްބިއުލެންސަށް އަރާފަ، އެމްބިއުލެންސުގަ ހޮސްޕިޓަލަށް ގެނައީ. ހޮސްޕިޓަލަށް ގެނެސް އިމަޖެންސީއަށް އައިސް ވައްދާފަ، އޭރުގަ އޮތީ ޑޮކްޓަރު ފަރުވާ ފައްޓަވައިފި. އިނގޭތޯ؟ ދެން އެތާގަ އިމަޖެންސީގަ އޮތް އިރުގަވެސް އޭރު ދެން އަޅުގަނޑަށް ކުޑަކޮށް ވާހަކަ ދައްކަން އުނދަގޫވެއްޖެ. ވާހަކަ ނުދެއްކި، ދައްކާ ވާހަކަ އަނެކާ އެކަށް ވަހުމެއް ނުވޭ. ކިޔާ އެއްޗެއް ނޭނގެ. އަޅުގަނޑުގެ ދުލުގެ މި ވާތްފަޅިއަށް ވީ. މި ފަޅީގަ ހަމަ އެއްވެސް އަނެއް ދުލުގެ ބާރު ނެތިގެން އެކަ ކިޔާ ނުކިޔާ އެއްޗިހި ނޭނގެ. އެ ދުވަހު އެތާގަ އޮވެފަ އިރުކޮޅަކުން އަޅުގަނޑު ގެންދިޔައީ ދެން އައިސީޔޫއަށް. ދެން އައިސީޔޫއަށް ގެންގޮސް އެ ދުވަހު ހަވީރު ވީއިރުގަ އަޅުގަނޑުގެ ވާތާއި ވާތު ފައި ހިއްލައެއް ނުލެވޭ އެއްވެސް ވަރަކަށް. އަދި މި މުށްވެސް މަސައްކަތެއް ނުކުރޭ. ކޮންމެއަކަސް އަނެއް ދުވަސް ވީއިރުގަ ކޮންމެސް ވަރަކަށް މިހެން އަޅުގަނޑަށް މި އިނގިލި ހަރަކާތް ކޮށްލެވުނު. ދެން ދެ ދުވަހެއް ވީއިރަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ އަތުން ވާގި އައިސް. ދެން ހަމަ ދެ ދުވަހެއް ވަންދެން އަޅުގަނޑު އަނެއް ޖެހުނު ނަރުސް ކުދިންގެ އެހީއާ އެކީގަ ފާޚާނާ ތަންތަނަށް ގޮސްލާ ކަންތައް ކުރަން. ތިންވަނަ ދުވަހުން ފެށިގެން އަޅުގަނޑު އަމިއްލައަށް އެކަނި ހިނގާފަ ފާޚާނަޔަށް ގޮސް ފާޚާނާ ކޮށްލާ ފެންވަރާ ކަންތައް ކޮށްގެން އަޅުގަނޑު އާދެވޭ. ދެން ﷲގެ ވާގިފުޅާ އެކީގަ ރަނގަޅުވާން ހުރީމަ، އެބޭފުޅުން ކުރެއްވި މަސައްކަތުގެ ﷲ ބަރަކާތް ލައްވައިފި. އަޅުގަނޑު މިހާ ހިސާބަށް އާދައިގެ މީހެއް ގޮތަށް މި ވަގުތަށް އާދެވިފަ މިހިރީ. އަޅުގަނޑު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ފިޒިއޯތެރަޕީ ވެސް އެއްޗެއް ހަދާކަށް ނުޖެހޭ. އެއަށްވުރެ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ރަނގަޅު. ފަސްވަނަ ދުވަހު ކަންނޭނގެ ހަތަރުވަނަ ދުވަހު ކަންނޭނގެ އަޅުގަނޑު އައިސީޔޫން ނުކުތް ގޮތަށް އަޅުގަނޑު ދިޔައީ ހަމަ ގެޔަށް. ކުރިޔާ ބަލާފަ އިތުރު ތަފާތު ކަމެއް ނުވެ ކުރަން. ކެއުމުގެ ކަންތައް މި ކޮންމެސް ވަރަކަށް ކުރިޔާ ބަލާފަ ތަފާތު ކޮށްގެން. ކުރީގަ ދެން އަޅުގަނޑަކަށް ނުއެއް ބެލޭ ކެއުމަކަށް. އެ އަޅުގަނޑަކީ ކުރީގަ ހަމަ ވީހާ ތެލުލި އެއްޗިހި ރިހަ ކަހަލަ އެއްޗިހި ވަރަށް މީރު މީހަކަށް ވާތީ. މުޅިން ހަމަ ކެވިފަ ހުންނާނީ ހަމަ ރިހަ ކެވިފަ ހުންނާނީ. އެހެންނަމަވެސް އޭގެ ބަދަލުގަ މިހާރު ހަމަ ރިހަ މަދު ފަހަރެއްގަ ބޭނުން ކޮށްލި ކަމުގަ ވެސް އާންމުގޮތެއްގަ ހަމަ ކެއުމާ ބުއިމު ކަންތައް ހަމަ ބަލައިގެން މި އުޅެނީ. ޑައިޓް ފުޑޭ މި ކިޔާ ކަހަލަ ގޮތަކަށް މި ބަލައިގެން މި އުޅެނީ. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މިއަދު ހަމަ ކުރިއެކޭ ވެސް އެއްގޮތަށް ހަމަ އާދައިގެ ދިރިއުޅުމެއްގަ ހަމަ އުޅެވޭ ހާލަތުގަ މިހާރު. އެކަން ހިނގިތާ ދޮޅުގަޑިއެއްހާއިރު ތެރޭގަ އަޅުގަނޑަށް ހޮސްޕިޓަލަށް އައިސް ފަރުވާއަށް ފެށިއްޖެ. އެހެން ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލު ކުރެވެނީ މިހާ އަވަހަށް އެކަން ރަނގަޅުވާން ލިބުނު ފުރުސަތެކޭ. މި ކޮންމެ ކަމެއްގަވެސް ވަގުތެއް އޮންނާނެ. ދެއްތޯ. އެ ވަގުތުގެ ކުރީކޮޅުގަ އެކަމެއް ކުރެވިއްޖިއްޔާ، އެކަމުގެ ބަރަކާތްވެސް ހަމަ ބޮޑުވެގެން ދާނެ ކަމަށް. އެހެންވީމަ އެގޮތުން މިކަމުގައިވެސް ހީވަނީ ކޮންމެސް ވަގުތެއް އޮތީމާ އަޅުގަނޑަށް ވަގުތުގެ ކުރީކޮޅުގަ މިކޮޅަށް އާދެވުނީމަ ހެން ބޮޑަށް ހީވަނީ އެކަ ދޭންޖެހޭ މި ފަރުވާތަކާ އެއްޗިތަކުގެ ބޭނުން ރަނގަޅު ގޮތެއްގަ މި ކުރެވުނީ.